Nakal dio tuh. Iyo, aku dak perlu takut olehnyo. Iyo, Pak. Bener kan, apa? Dia tuh awalnya ngomong, tadi nunggu penumpang. Awalnya tuh kayak ini, apa, duduk, kayak ngapain, nunggu bibi aku tuh. Jadi tiba-tiba datang. Sudah datang tuh, langsung datang juga mang Gojek lain, langsung segaknyo sini lagi, aku dimantepinyo. Sudah dimantepinyo tuh, ditanyo-tanyo lah, balik mano. Aku tuh dikironyo wong nak nodong, katonyo. Kau ni nak sini lah, katonyo, nak nodong, katonyo. Terus? Hah? Terus? Susah aku. Ya kata kau, aku indak, langsung sumpah-sumpah aku tadi tu. Indak nian, kata aku. Mekso HP aku, jingoknyo. Meksonyo galo HP aku tu. Sudah dipiksonyo galo tu. Nah, jingoknyo aku baru. Dak tahu ngapo. Sudah, katanyo. Kau ado aplikasi Gojek yang ado, kata aku. Matike? Matike dulu, kan? Wah, matike ingat, kata. Nah, HP aku tu, matike jugo HP kau. Udah. Nah, waktu tiba-tiba tu cak takut kan itu donyo. Langsung sini ke kunci motor kau. Samo dompet, samo HP. Langsung ditaruhnyo di sini, taruhnyo di cak apa? Yang di motor tu nah. Gembok. Iyo. Langsung belari donyo. Cuman donyo ngajak aku belari tu. Iyo. Bawa motor katonyo. Didorong lah motor aku tu. Kata sini di-step. Pas nyampe di jalan itu, jalan Beo tu, langsung donyo tinggalinyo aku. Tinggalinyo. Katonyo pos ini, katonyo. Nunjuk dari jauh. Tapi kenceng lah, dak katik lagi. Didorong motor tu. Ngaku polisi dia sempat. Yo, sempat-sempat ngaku polisi donyo kan. Nah, iyo. Cak mawak ini donyo, apa? Mawak cak pistol. Pistol. Katanya sempat ngacung itu jugo samo ado wong. Sempat nak nolong kita. Nah, sempat tadi tu ada bapak Gojek baru datang tadi, nah, pas di TKP tadi. Langsung takut kan bapak Gojek tadi. Dia agak ini, cak ini. Suruhnya berlari. Suruhnya berlari.